Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Пальмовин нертә келн-улсин музейд «Тодо бичг — хальмгудын сойлын код» нерәдлһтә төгрг ширә давв. Керг-үүлдвр Үндсни бичгин өдрт нерәдгдв. Иим үүлдврмүд давулхиг сурһулин организацмуд болв региона һардвр дөңнҗәнә. Төгрг ширән көдлмшт Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков орлцв. Хальмг бичмр мана өвкнрин үлдәсн онц зөөр болҗана. Бичгт мана келн-улсин тууҗ, сойл болн авъясмуд хадһлгдҗ йовна. Тиигәд цифровизацин цагла энүг геелго хадһлх кергтә гиҗ келгдв. Һаха сарин 5-ла Хальмг бичмрин өдр темдглгдҗәнә. Төрскн келн әмтнә җирһлд ик чинр зүүнә. Келәр бидн эврә тоолвран келнәвидн, сойлан меднәвидн, шин тоот даснавидн. Хальмг кел хадһллһн региона правительствд хәләгдҗәх бачм төрин негнь болҗана. Энүг федеральн девсңгд бас темдглҗ, җил болһн «Төрскн келән меддг Цугәрәсән сән гисн сурһульч», «Төрскн келнә багш», «Сән гисн сурһмҗлач», «Сән гисн өрк-бүл» нерәдлһтә марһас давна. Хальмгт давсн региона девсңгин дииләчнр ачлвр авсн тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Гол Бембеевич Сирәтыров 30 җил хооран Көтчнрә района Дарҗиевин нертә Тугтна дундын школд эклҗ көдлсмн. Багш хальмг кел, орн-нутгин зөөр, авъясмуд болн авг-бәрц сәәнәр меднә. Гол Бембеевичин сурһульчнр кесг дәкҗ этносойлын әңгцтә олимпиадмудт, фестивальмудт болн марһаст диилвр бәрсмн. Хальмг келнә багшнрт учрасн Хальмг Таңһчин Толһачин мөрәһәр ачлгдсн бәәнәв. Эн йир ик байрта йовдл нанд, һанцхн нанд биш, мана Көтчнрә района хальмг келнә багшнрин байр, мана сурһульчнрин байр гиҗ келх зөвтәв. Җил ирвәс мана Хальмг Таңһчин эрдм-сурһулин әңг болн Хальмг Таңһчин Толһачнр төрскн келнә багшнрт һол оньган өгчәхнь эн бас ик оньг гиҗ келх зөвтәвидн. Энтн болхла мана һанцхн диилвр биш, энтн мана сурһульчнрин диилвр. Мадн тер сурһульчнрт яһҗ төрскн келинь заанавидн, теднд яһҗ төрскнч урмд өгнәвидн, цуг олн зүсн марһаст орлцад, багшин көдлмшиг шинҗләд, сурһулин җилин чилгчәр ашлад, иигәд багшнриг йилһсн, эн бас энтн болхла темдгтә йовдл гиҗ келх зөвтәвидн. Иим багшнрин нилчәр хальмг келн сойлын әңг болсн деерән өөдән чинртә медрл болна. Гол Сирәтыров эн җил хальмг келнә йилһән сән багш гисн нер зүүв. Эн ачлвриг Үндсни тодо бичгин өдрлә авсн бас йорта гиҗ тоолҗ болҗана. Ончта йовдл болҗана. Эн байр альк нег зүркиг бульглулад, альк нег чееҗиг утхулад, альк нег келх үгчиг чинртә, тоомсрта тадндан, түрүн болҗ багшнртан ханлтан түрүн болҗ өргҗәнәвидн. Күн болһн нег-негән эн өдрлә йөрәцхәй. Амр ээҗнр гисн нег үлгүр бәәдиш. Шиңгн болвчн идәни дееҗ, цаасн нимгн болвчн номин көлгн гиҗ. Тиигхлә эврәннь бичг бәәһәд, мадн эврәннь керг-үүлдврән, тедү дүңгә эрдм-сурһулян, тедү дүңгә ухан-тоолвран көвүд-күүкдтә медүлҗәх ачта мана номтнр, билгтә гисн мана багшнр, цуг мадниг эн байрин өдрлә түрүн болҗ ханлтан үгән келҗ, эн байрин өдрлә йөрәҗәнәв. Төрскн келн күүнә җирһлд ик орм эзлнә. Төрскн келәр дамҗулҗ күн бийән меднә, келн улсин авъясмуд болн авг-бәрц хадһлна. Таңһчин марһана дөңгәр сән гисн этносойлын сурһульта сурһулин организац болҗ 11 школ хальмг келнә кабинетд интерактивн самбрмуд авцхав. Эндрк мана хург агу ик чинртә, алдр номт, тодо бичг үүдәч Зая-Пандитын тускар келҗ өгәд, багшнр школмудт тодо бичг зааҗ өгнә. Тодо бичг төрскән келән дасхлһнд, йослан делгрүллһнд ик нилчән күргнә. Сурһульчнр, оютнр дунд тодо бичгин тууҗ, тодо бичгәр бичгдсн дурсхлмуд шинҗллһнә, делгрүллһнә кергт ик оньг өггднә. Мана таңһчд тодо бичгәр олимпиад давулгдна. Сурһульчнр цааран улм шунҗ тодо бичгән дасх гиҗ ицҗәнәв. Хальмг келнә багшнр күүкдт ик килмҗән өгәд, соньн кичәлмүдән бүрдәһәд бичкдүдт уул кел дасхна. Эн цагт төрскн келнд даяршллһн ик әәмшг күргҗәнә. ЮНЕСКО-н нарт делкән келнә атласт хальмг келн ик әәмшгтә бәәдлд бәәх келнә тоод йовна. Тиигәд эврә келән медх, дасх, хадһлх кергтә болҗана. Чимдә Наталья, Конана Алтана, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр». «Ойрат-Аренад» «Мазан-Баатр» бөкчнрин фестивалин диилвчнриг болн мөрәчнриг йөрәлһнә керг-үүлдвр давв. Хальмг Таңһчин спортын болн физическ сойлын министерствин күндллһнә болн ханлтын һашгуд, спортын ачлврмуд болн сән көдлмш темдглҗ бәрүлҗ өггдв. Ведомствин һардач Константин Батыров фестивалин орлцачнриг сән үзмҗтәһәр фестивальд орлцснд ханлт өргҗ, эн төсв Төрскән харсачнрин санл мөңкрүлхин, төрскнч сурһмҗин, хальмг спортсменмүдин делгрлтин төлә Хальмг Таңһчин Толһачин дөңгәр давв гиҗ келв. Ростовск областин Шахты балһснд Өмн федеральн округин тхэквондон чемпионат давв. Мана спортсменмүд өөдән чинртә ачлвр авцхав. Ямаран кевәр күүкд эн спортд иим үзмҗд күрсиг мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Өмн федеральн округин чемпионатын дииләч Даяна Бадмаеван хувалцсар, эн марһан удл уга давх Әрәсән ик марһана эклц болҗана. Күүкн хойр бәрлдә давулҗ диилвр бәрв. Нанла сөрлцсн күүкд цуһар сән белдвртә, дөрлдәнд сән кевәр бийән белдсн улс билә гиҗ келнә. Даяна эмчин колледжд сурчана, болв дурта спортан хайхар бәәхш. Сурһуль болн профессиональн спорт негдүлнә гидг амр биш керг гиҗ Даяна Бадмаева темдглв. Анжела Хохленова негдгч орм авв. Гиляна Мангаева болхла һурвдгч ормд һарв. Марһана өмн бидн невчк үүмәдә бәәвидн. Болв тренерин дөңгәр бийән бәрҗ сән кевәр округин чемпионатд орвидн гиҗ күүкд темдглв. Эдниг удл уга болх, цуг орн-нутгас сән гисн спортсменмүд хурсн Әрәсән чемпионатын марһанд бийән белдх ик көдлмш күләҗәнә. Кесг чидл авдг белдвр, марһана кемд седкл үүмүлдг кесг тоолвр, цуг эн тоотыг күүкд ода тодлҗ, кесн көдлмш чик гиҗ тоолна. Тренермүд күүкд болһнла салу белдвр давулна. Федерацин президентин темдглсәр, цуг Әрәсән дөрлдәнд күүкдт бийән сән таласн үзүлх цуг кергтә тоот бәәнә. Күүкд иргчдән тренерин орм эзлҗ, цуг хурасн дамшлтан, медрлән эврә сурһульчнртан күргхәр бәәнә. Өдгә цагт болхла, күүкн болһн эврә күцлтә, эн Әрәсән болн нарт делкән марһаст нүүрлгч орм эзлх. Чимдә Наталья, Бакана Диан, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр». Иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.